मेरे हालात ही से है, मैं तो नहीं, और मैंने और से नहीं, और लिख लिख घुम बोला दे सु दिङसाङ उदी सिमा क्या कर सङ मे ना आरो। ओ मागुला च्यासालुङला डालान लुगु मेना मोटर लमला ओले लम बान्दा मेबा अबार जिर्गा मोटर राङ लमला च्यासालुङला र शायद ओले सामान च्यासालुङला याला खुर्दोङ ज्यो जी शेर मेना याउ खिम सामान लेकेन जी ना मेम्बा मोटर सामान ओन्डुरे। दिङसाङ बा पुसके 12 गते 2082 ला दा बजारके ला यिम्बा जिन मेम्बा च्यासालुङला टालान लोगे मेना खान्डु टालान मान्दे मोटर लमला टालान सोमा ओले सो गाङला एबा छोटेन सोमा चिम्ने आरो मे सोएदो गाङ नोताङ देरिङ गाल गाबा आरो लुङबाला। ओले निजै आरो न आरो हे त हजुर टाटा बाइबाइ।